Цу къонахий истий бувцаш, вай бувцаш уж. Уж маьждиге дӀагӀуш къонахий истий, шоаш маьждиге дӀагӀуш, цар истий цӀагӀа берзан болаш. Духар тӀадувхаш, касият, Ӏарият яхар ши цхьа дола да, жена дош, цхьа дош, шаккхе противоположный, шаккхе дош. Касият яхар духар тӀадувхаш, Ӏарият берзан болаш. Из ши дукха цхьана гу даьд пайхамарца. Мишта хул из? ЦӀагӀа цар кхалнах, йоах цо, نساؤهن كاسيات عاريات, цар кхалнах, цу маӀача наьха, маьждиге хьалгӀуш болаш, маӀа парз да маьждиге хьалгӀуш маӀача наьха кхалнах цӀагӀа берзан болаш, ай духар тӀадувхаш болаш, товжа рем берзан болаш. وعلى رؤوسهن كأسنمة البخت. Цар керташ тӀехкаш мос, еррига ура яхаш, хьажа тӀехкаш мос. Из мос яхаш, цар кхалнах. ТӀаккха пайхамара уж кхалнах хьоабаьчул тӀехьагӀа йоах: العنوهن فإنهن ملعونات. Уж маьждиге хьалгӀуш бола цу маӀача наьха, уж кхалнах цӀагӀа духар тӀадувхаш цӀи йолаш, Ӏаламнаха, укх хьадиса маӀан мишта ду бакъ Ӏаламнаха. Из касият, Ӏарият хӀана аьннад пайхамара, духар тӀадувхаш берзан болаш хӀана йоах цо? Духар тӀадувхаш яха названи тахан вай 99%, 99 и 99% вай кхалнаха хьал мишта да? Вай тахан кхеташ дола гӀалгӀай духар да вай? Вай гӀалгӀай духар хьалхара дац. Таханара гӀалгӀай духар да вай тахан? Хьалхара дар ма дий, шарӀан тоам беш хинна ма дарра. Таханара духар да вай дувцар? Е таханара вай духар мишта да тахан? Тахан вай гуш да-кх массане духар мел да вай. Накха бицунна хьабийлла, пхьарш бицунна хьабийлла, настар юха ца хьайилла, чоблиг бицунна папок хьакхаьча хьабийлла, накха халати, фу да цун тӀадувхар? Укхаза е чакх ца доагӀаш я цун хӀама тӀаювхаш йола хӀама, е лаца ца тӀаювхаш хӀама. Укхаза хьадис цо хьакхеташ да, фуд касият, Ӏарият, духар тӀадувхаш берзан болаш, ай нанас Ӏаммара духар а даьккха дӀабаха бац кхалнах, духар тӀадувхаш цӀи я цар, касият тӀаювхаш цӀи я цар, но товжа рем берзан болаш, хӀана аьлча чакх ца доагӀа цар, чу мел дола хӀама гуш да цар. ТӀадувхаш барзкъа лац да цар. Е цӀи таӀа мел дола, е гуди лаьтташ, цӀи таӀа да цар барзкъа. Укхаза е ши дош пайхамара гудар из да йоах. Духар тӀадувхаш цӀи йолаш, товжа берзан болаш. Из духар тӀадувхаш мах, из духар тӀадувхаш цӀи мара яц цар, духар тӀадувхаш мах, дозал дац цар яхаш. Уж кхалнах, йоах тӀаккха пайхамара. Наха уж кхалнах яха яхьа, вайх цхьа кулг хьайна са къонах мала волча, са кхалсаг, алхьамдулиллахӀ, юкъе яьннай цунна. Аьле шо цхьа къонах хьалуш. ТӀаккха цох, цар фу хой хӀама тӀаккха? Вай тахан, вай исбетта, кера лелада, вай а даь кхалнах бицу юкъе бохаш вай ноаной. Тахан хьоца дийнахьа-бус веш гӀотташ хьа сесаг я цу юкъе йодар. Хьона Ӏа яь йоӀ я цу юкъе йодар. Хьо йилаш, хьа кера йилла йиша я цу юкъе йодар. Хьа даь-веший яр цу юкъе йодар. Укхаза царна наӀалт ала йоах хьога, العنوهن فإنهن ملعونات, цу кхалнаха наӀалт ала, Дала наӀалт аьннад хьоца. Хьайна наӀалт ала хьайша, мишта кхетаду из къамаьл? Аддийс. ТӀаккха йоах пайхамара укхаза, хьога ма ца, я вер да, валлахӀи, хьога царна наӀалт ала йоахац хьога. Ну, наӀалт аьнна хьахеташ хьога царна. ТӀаккха фу йоах хьога? Хьо маьждиге дӀагӀуш ва хьога, къонах, хьога фу йоах? Нагахь санна цӀагӀа леладу бола кхалнах цу маӀача сага мега-мегаш, цо низ беш Дала хьадайта хӀама доацар латош, цо мега-мегаш бале, цу цӀагӀа бахача кхалсага долаш да наӀалт, укх ламаза хьалвола къонах чӀоагӀа. Эдас ламаза хьалвола ше. ХӀана аьлча ца гуш бар мара дахьа ламаз. Хьо ца гуш бар мара къонах вахьа вар. Хьай тӀа беш, эзар хьона дезал долаш. Цига ца гуш, кхалсаг нагахь дӀахьулургдолаш хьона. Хьо хьалвола хьа хьакъа, эзар хьона дезал долаш. ХӀана аьлча наӀалт тӀа кӀалхар кхалсаг хьайоаккх. НаӀалт тӀа кӀалхар. Кхалсаг цӀагӀара араялаш хилча, пайхамара цӀагӀара кхалсаг араялаш хилча, хоза хьажа хӀама тӀа кхалсаг цӀагӀара араялаш, тахан кхалсаг дӀааьлча вала, вай хьоцара хьажа валаш долаш гӀойла хьекху. Хьога иштта гӀо мегӀац. Е хоза, хьоцара хьажа валаш, е дув фита хьога йоах мегӀац гӀо. Аз хоза хьажа хӀама тӀа кхалсаг цӀагӀара араялаш, аз хьан цӀорна дӀавала къамаьл ва, АллахӀ теш ва, шо массанега теш волаш, кхоана Далла гарга, ма фу къамаьл Ӏа дийцар, пайхамара аьнна дар дацар аьнна, аьлча, айса хьа дӀа мел ду къамаьл, жоп дале шо къамаьла садар. Аз пайхамара къамаьл хьадена хьада хила. Деш шу деш хургда, ца тешар ца теш хургва, иштта дац аьнна хет хургва, ну аз айса ду къамаьла жоп дале шо. Аз къамаьл укх шу мегаш а дийша хилар айса. Аз цӀагӀара кхалсаг араялаш, аз товжа хӀама ду къамаьл дац, е ца къамаьл дац шоана, деррига дац дус къамаьл, товжа хьадаьлча кхалнаха хьакъа хьаду къамаьл. Аз цӀагӀара кхалсаг хоза хьажа хӀама тӀа араялча, цхьа ши маӀа саг, кхо маӀа саг тоаба, кӀезига-дукха тоаба йолча метте из кхалсаг тӀехьаялча, тахан газета чу йолаш, машена чу йолаш, автобуса кхача йолаш, шин маӀа сага кӀезига ва, ши маӀа саг гуттар, ши, кхо, итт вале, шин маӀа сага тӀехьаяла, цу шин маӀа сага цхьаннех, шиннех дале цхьаннех хоза хьажа хӀама цо дӀакхийттача, хоза хийтта цу маӀа сага цо лавр хьаьжча, فهي زانية, зина деш, тас хьукм ду из. ТӀаккха цо пайхамара из кхалсаг чу яла ший луча тӀера доаккх. Из луча тӀера доаккхаш да Ӏаламнаха шин даьд бакъ, бу цун тайпа уж толковать цу къамаьла. Луча тӀера. Цхьаболча Ӏаламнаха пайхамара хӀама аларе луча тӀера дижа еза, хӀана зани мянди цу, зина да кхалсаг. Иштта маӀан кхетадаьд цхьаболчар цу. Ши хӀама Даьла кхера нагахь хьайсале, аз вайна кхоана шера вай гулдаь долаш да Даьла кхера. Может, цул совгӀа, цу Даьла минута чугур тара луш укх къонахчо, Даьла лайча. Хьо цо веза хулийста. ХӀана аьлча Къуръанца хьаяхар ма, шух сий долаш вар, шух дика вар, Даьлах дукха кхераш вар ва шух, йоах, укх къам йоахац укхаза, ер йоахац, хьанах дар йоахац укхаза. Просто шун къамаш кхалар бахьан фуд, йоах цу Къуръан юха. Шун тайпаш кхалар бахьан болаш фуд, шун метташ башха ба шун дар бахьан дар фуд, шо шел доза болаш. Аз ба, цхьа къам шо дага хьакхалуш вар шо, АллахӀ. Цхьан бессача хьакхалуш вар шо, цхьан дегӀамаш. Амма ший хьикмата дегӀамаш башха дац цо. Бессаш башха дац цо, метташ башха дац цо, тайпаш дац цо, къамаш дац цо, мехка, хьа мехка, мехка сага. Аз шел доза, цхьа дика маж тӀота аз шел да. Аьттув долаш, цун хьикматан къахетам Дала хьалхабаьккха, да бу из бох, ам бакъда цу тхалда, цу угӀда фуннагӀ деш къамаьл, цу фуннагӀ деш тайпа ваяш, цу жил галвал. Иштта из нагахь хилча, хьона хеташ тайпара. Пайхамара ший дезал дахьан хадийцая, хьайса моллахьни. Нухь пайхамара воӀ, хич вузачхана, вежна са воӀ муйз анчхана, хьа воӀ вац. Нухь пайхамар дуӀа дар АллахӀ дахьмал дац хьона. Шин агача воӀа, из кӀалваккха, цун башта дац бе. Пайхамар нагахь ши воӀа кӀалваккха башта яйци. Вай ма ахтар, вай ма дар. Султана хьалко, вай мел да хьадийча, Даьла хьоахавеш дас хилар, Даьла теш волаш, шуьйкур вач, Даьла хьоахавеш дас хилар, шуьйкур вач. Ам бакъда тахан вай Даьла хьоахавеш, хӀама хьагулдеш, тахкуц тӀа, меттаг датхал духадеш, аша тӀа вай хьалтаха. КӀезига дой, кӀезига хӀама хьадой. Бетта цӀа де, шера цӀа де, и дагӀо хьаде дале а, из кӀезига кхоаш хӀама гулъя, дагӀо да важде, парз да хӀама хьакхоаш, кӀезига цӀа де. КӀезига цӀа де. ХӀана аьлча Къуръан пайхамар, къудси хьадисага пайхамар йоах, Дала парз даь цӀадала долаш, ший адамо Дала йоах, Дала йоах, я Дала цӀера пайхамар хьадукха ма малда. Адам сона гаргадоаладеш Ӏамал йий, адам моллагӀа Ӏамал, парз Ӏамал, важиб Ӏамал, суннат Ӏамал, къадар, къадар. Адам сона гаргадоаладеш, мачча беса адам сона гаргадоаладеш Ӏамал йий.